भदूतर महीने रो एकाणो राखे बेन भाई रे, तो भाई जावे। माँ कोड़ी के, मने दे म्हार बेन रे हीदो, जको हूँ एकाणो खोलण जाऊँ। तो माँ हाथ दे हीदो, जको जावे, एकाणो खोलण भूगो जावे। रस्ते में मिले नाग देवता। तो नाग देवता कहे के हूँ डसी तना। तो भाई कहे के मने एकाणो म्हार बेन रो खोला आण दे, पासा आते तू डसे। तो के ना, हूँ तो के डसी। के कोंकरी करे? तो के जदे वो पोतियो पादरो करे, पोतिये रे महीना घाते नाग ना। नाग ना घाते के मने म्हार बेन रो एकाणो है जको पूरो छोड़ाण दे, पसे तू डसी। भेळो ले जावे, पोतिये रे बांधी। पो बजमान भेळो ले जावे, बेन रे मोंगड़े माथे जावे न का वो बैठो है। तो बेन आई दौड़ती दौड़ती, म्हार भाई आयो, म्हार भाई आयो, राजी हुई। तो बेन बोली के, भाई ने कह्यो के भाई तू के महीनो आ, के बाहर क्यों बैठो? तो के बाहर हूँ ये कारण बैठो भाई, म्हारे के नाग है पोतिये में, जको नाग कहे के हूँ तने डसी, जको हूँ महीन कोंकर आऊँ? थारे टाबर गुड्डी, टाबरां ना कोई डसे, जको हूँ ये कारण बैठो हाँ। तू हीदो ले, हीदो ले, जदी लेन एकाणो खोल, हूँ जाऊँ पासो। तो के ना, तू महीनो आ, के महीनो आ। जद महीनो आवे, महीनो आती आती जऊ बाळे। जऊ बळे, म्हार भाई रा दुश्मी बळे, जऊ बळे, म्हार भाई रा दुश्मी बळे। तो वो यां करते करते वो तो भाई ने कह्यो के भाई तू पोतियो के खोल, पोतिये में की निकले, के पछे हूँ एकाणो खोली। का पोतिये रे महीनो, बेन कह्यो। बेन री भारणी हारू, भाई री भारणी हटे जदी एकाणा राखे बेनो। तो के वो पोतियो खोल्यो। पोतियो खोल्यो तो पोतिये रे महीना नाग रे जगह लिखे पड़ी होने री होकळ। पूरी पादरी उगी नाग रे जे होने री होकळ। तो होकळ पादरी उगी तो उवे तो हलाम कीनो के नाग देवता तो बेन रे शक्ति में उगे अलोप। जदे उवे एकाणो खोल्यो। एकाणो खोल्यो तो एकाणो खोले भाई ना ही जिमाई। बेन भाई बे हमा बे बे रोटी जिमी, रोटी जिमे भाई घरे गयो। बेन भाई तूटे एड़ो हेंगा ना तूटे, रूठे एड़ो कने ही मते रूठे। के जुड़िया, जरूर आगे शेयर करया।